Hei mei guayna azan Huayney Guang, welcome back to Huayney Guang TV. Kumna sai hei ni nrokmei nunc rana bikumna phay ran ba, phay dak thau na khou kum ni twmei tuang part tei kumna zau suina zau lou ta khou kumna sai hei ni nrokmei cultural dance troupe Delhi NCR ni nrokmei women's cultural dance troupe tuang active members nunc le kumna kariuna ya naimei lat than amei the tabui bui nai ba twm ta mak gayna kumna zang cham lou ta khang the. Kumna na kaniw hei different profession ni, kan sei rana nurse, kan sei rana job la gaymei tan na kumna bammei ni nai e. Kumna kaniw hei bung kariuna kumna tan ranna tan bam tuang the, ni nrokmei zat tan zianna, ni tuang tradition, ni tuang culture tan zianna ni kumna mak gayna zang cham lou di khou. Hey, ma'am Regina, ran how am ning he dei. Srin tuang ni the. Hei bui phay dak khang tha. Hei kapuak the, kapuak diakmei. Oh, Tenwa machu. Oh. Hei thoran seruan tu Tenwa bai ang da kan the ani. Oh. Ruan ha. Oh. Zan tu Regina ka we hei. Regina kamei. Star kha kumei tang khou Regina Gangmei wai da ka the. Tau tu Regina Gangmei ru di the. Kumna aniu guay group khou bammei pang khou zan lun sa pu kang khou mei rui na Lily kamei ka we. Lily kamei hei Christian Heritage khou bammei kamei hei manager swna bam the, wedding gown tuang la nimei tuang lam nai ni khou kum contact sw nuh the. Na thu rui Dianchamei, mei rui Sarai Juliana khou North East tuang dukan tuang manager the. Katuang assistant the, Rachunlu. Hei rui na Pi Neila. Rongmei nurses tuang president khat mei the, mei ni. Thauna gay na khat na. OT tuang in charge the, Doctor RML Hospital tuang OT tuang sister in charge the. Na thu rui Lily Inka. Hei rui na Gaidonlu, Phaumei. Phaumei ru, tuna di de, lapui nunc dang dong na, tuna nunc ni gang men ta pro the. Lai la khana sarau da mi suai the, na gang da ro, tuna nunc hei ni tuna de. Rachunlu tuna de, Zinthaimei tuna de, Lily kamei tuna de. Oh, acha, ni, acha. Hei ni Gaidonlu ni tuna de. Thau. Aniu tuang director, Lulu, Api Lulu. Aniu tuang director kamei kazauh na nu ram khat si su dang am te na mak khe. Na hei rui na Khangam Long kamei. Aniu tuang official drummer number one. Oh, hei ni bachelor ni tu. Bachelor de, hei ni. Tuna nunc gaymei na, saruan ni selection swlou tuang the, kamei na. Tuna gang tu mai di saruan. Oh. Aniu tuang drummer hei kathum e, tiki kamei, saruan kamei active swmei na bam the, JF ni Manipur ta kane. Oh. Hei te katuang expert hei. Oh. Drummer tuang expert hei swlou kan tho. Ram nge ni wa ha ding thai. Sei de na. Na tuang, ngol thai, aniu saruan tuang suti khou ni. Mei kapuak bam mei khat hei dak pat da the, saruan suti khou, ro lau saruan da kan the. Yellow zin mei. Sa suai dam the. Sa suai the, hei zin mei the. Zin mei ni, saruan kapuak mei khat dak rui the. Ta kanei tu gu re mei hei, sam tu aniu tan tan, mei rana tu the ni. Working women lana katuang tho gay tho. Suti na nai khou na gang tu na dak tuang, kum tana. Mei hei saruan, kum dak karuai tuang the. Mei khou kapuak khou ta kum dualou da kan the. As tan ran hang a, sw pa ding tu ai ya. Sang ni sang si ding ai ya, ni. Sang ni sang si de. Oh. Kum la kanei tuang tu. Oh, oh. Wa hak ding ta. la saruan le nai, diak mei sw bam tuang thi na ni. Oh, hei pa dam moi hang hina. Hei thiak ta kum ma. Oh. Acha, acha. Okay. Hei nunc le na aniu tuang blouse nunc the, hei khou selection sw khang the. Hei khou chu gay liangmei aniu rui na kum selection sw pan the, mei pang khou nunc selection sw na kum chu sw pan the. Oh, hei ya, bri khou piu khang ha. Hei ha Rongmei form, Freshers Meet khou piu khang. Oh. Acha. market rui lagauna mei selection sw puni hei. Oh, oh. Kan anu wei. Kum chu sw mei ta selection sw. Oh, oh, kan khou. Na thu rui na. Aning Lulu ni, air hostess. Aning Lulu, hei pilot tei engine start karo, sangam mei pui kha moi the. Ni, program nai. Sister, sister gai than liu. Ai ni tuna de. Oh. Zaumin lo o, mei mei hei tuna de. Zu rang man mung tha. Rang man mung the. Ai rui na. Hai de kachat lu ka we. Oh, ni kachat lu. Tuna lai ma khat mai na. GP Pant Hospital khou neuro department khou bammei nursing officer khat mai the. Neuro tuang lam khou than ni, tei khou ni than nu the, pheilang zam ni than lou do. Ni neuro khou than ni, neuro tuang lam than ni, tei ni khou ni than nu the. Pheilan mi ganv khou, at least mi pa khang ni, pheilan ngai mai khang, sai ganai thu darkar oi de, kan pheilan, kan nu la ni. Mei la na sw ba, mei dungc na la ba, mei nu la, mei kau e. Kan khit mai na hei, ti zauc lou tu. Hei nu la mei kau e na. Mei hei na la dat ni. Na tu gang na na la dat. Na la dat, na la dat, kum sw gang na. Mei na la dat, mei na la dat. Na tu kum turn by turn kum la khang na. Kum sw khang na. Mei lang kum sin pan the na de. Kum sin na kanei na ya. Hei hei. Nu bung kum lou dat. Lai kum lou dat, ni kaning rou khang ni. Kum sana na, kum ba. Ai ding ni de, kaganv thu si kaning e. Kum sw bam ya. Ai ding the. Sa chui hak ding the. Kangmei pui nunc kan e. Pu ni kap the. Ai kan ni dak the. Ai ni ran the. Ai ding nai sa. Hei, ganv sai rui na than bammei ni nai e, ni tuang previous video khou ta ni, phey dangmei tuang video ta. Na, hei one ply tu ding e. Hei one ply e. One ply hei Delhi khou phang mak na, Manipur tu rui kapuat gu tuang the ya. Anu ni charinmei ram phu phu the. Kumna phu taw mana, Manipur tu rui kapuat gu tuang the. Kumna anu tuang next upcoming tax hei dukan kaipouc pu khat ta contact swlou na ni. One ply hei Delhi khou tiphang lou o twna sana rou bammei na. Kumna nanu la gay ni thu tiphang kan de na sa bammei na. Kumna anu ni anu ra ni la ni charinmei ram gay gay na kumna anu group swna la khang plan sw bammei. Delhi khou one ply phangmei na. Kumna dukan kaipouc khou sana na ongoing process khou bammei na. Kaniw thu la gay rou sa tuang ni. Kumna nung ni dukan khang thu nam ma tuang thu peyna la gay thu ngam ma tuang kumna partner kasak phu bammei na. Nsai Delhi khou dang nimei ni na tuang gay e, kum la pu pu bam tuang. Sw bammei na ni. Hou mak tuang thu mei ni pu thu gu gutmei nunc khou tei kum du gut tuang de na. Hei ning Lulu ni air hostess khat mai the kamei rui na kum contact swna. Du gut lou bam tuang the aniw khang swna thu. Hei the kumna anu kum contact nai na kamei rui lagang roumei tang tu. Sa gang da pan the. One ply khou hou phangmei na. Ma hei khat da rui na hei ching tu tuang a. Niw hei lou bammei kaman than gay hei bammei comment khou ta. Hei 17 the earring kazauh na. Hang phey ha. 17, 17. Gay na zauclou tho. Previous video khou tei kumna than bammei ni na tuang gay e. Kumna hei 1700 ni. Nana kaganv thei la na kumna kaman hei ni ku bam nu e. Nan tau present tuang man the tau sa bammei a. Hei the. Kumna na. Hei e. Tan tinmei nunc de, kaniw tuang profession naimei nunc de tiki thu. Kumna tingmei khat hei kumna guang kaduaina kumna ran. Thay makmei nunc rui thay dat. Thaymei nunc rui nan chamlou. Kumna kaniw team work swna kumna tan gay tuang the. Ma'am Lulu ni salou nimei nai bo. Ten round za di thi tu. Hei a Ma'am Lulu ni Faridabad hang rui na, ui, hang rui na guang ding e. Hei a, ama gay ma khat the. Thum bak bak a. Hei, hei. Kau nang mi tai? Ha? Kapin. Kapin na kaduai tiu. Kapin na kaduai tiu ma. Lili, nang hou bam nu de. Ai ni. Nang hou bam nu. Hou nu la nu. Sa mi tu, ai la lam pen sa. Nang si nu. Wai, hap puni de. Oh, hei rui na. Gandui gan nang de. Hei rui na, gandui. Sa, alu. Hei rui na thungsiang, bamboo shoot the. Kani bui ding sa. Marui da. Marui da. Ah, da. Fresh water ni. Oh. So, ai the, makai ta thungc gu the. Kumna sai tuang video hei kum si so twmei kumna comment section khou tei ni kumna lou ai nu e, lou ai nu e. Kumna nangniw tuang support, nangniw tuang nzianmei, tuzak lou na comment tiilou bammei, support tiilou na bammei guay na tei ni kumna thungc kumei da tuang the. Kumna sai khang swna tho, mi khou rui nganvloumei sw ni the, sai hei 8 September 2024. Gayna next video khou rui na how ta gay di khou. Thank you.